Hello everyone. Latluida Shārum Season 2, sponsored by Kasar The Hill Store, hili welcome sādalei. Ishiwui studio decor, thing florist kala makeup pamting Shimrana sākhamina. Yarui katongna sharlāk eina pamda leira da shitsanga. Ishi achon thangwui hapta hili stream masāmipaithuwui, masākapai ot khaleiwui vang eina yarui katongana phap tāmira kaji shitkasang leiya. Ithum kharing kharak kala ithumna ningchāngda aim leilaga ot sāngaida leida khalei saikora hi apong tengteida leisāra. Kha at the end, hada iwui machukhuiliva ithum sāsa ot akha akha sāla at the end table li iwui kashakazā maleikhala kaji hina chili, it all comes down to that da i hāngngaiya. Kala ot kasā kachivali ot hi hakkhana, teokhana maleimana da hāngngaiya. We respect dignity of labor ji hi. Ithumna kayākha ot khamathā kahaka da nawui ningli sāsāla nawui vang satisfaction maleikhala chila aremang sāya. Kha ot sā kachivali nawui contentment leiakha china success kasā kaji chi hāngngaidalei. Aja hi lanao akhali hoidalei. Ana awui maphaninglāk kasā. Thāda ithum kachungana, ithumwui farming, rural cultivator hithā hiliva mayarnaowui otna kaji kahāngla leipapamma kha she proved it wrong. Aja hi ithumna farming li mai ngareikhuilaga ana successful sālāk eina leida khalei, akha ngasādalei, awui eina example akhala set sādalei, shanaonala sāpaiya kaji hi ana prove sādalei. Ithumna thuikahai atamlila Himachalwui apple da kashā thik samphanga. Kha just recently we got to heard Ukhrul apple, ya. Then arui ina mahāngla katongana theida leira, she's, ina ali apple girl dala hopapamma. A hi nganuilāk eina shimkhurwui responsibilities theilaga ot sālaga shimkhurli chonkahaina. A hi 10+2 kakhareoda Delhi li kālaga chili retail electronics wui li zanga. Chili Singapore based company lila ot kha sākla sāsāsina as a manager. Kha in spite of all that, chiyākha facilities khamathā leilaga chili sāsāla ana shimvā unghaora iva da ana Delhi chihoilaga shimvā unghaina, and she is now a proud owner of an apple orchard. A hi Awungshi Shimray Augustina Sanyaola hoiya. A hi puiwui einana. Aja awui experiences chi nganāngarumsa, tamkhuikapai thikzang sāra kaji ishi shitsang lei katongana Sanyaolali welcome sākhuisa. Hello. Hi. Ringphā. Nishinaive. Ringphā leiya. Ai, mai ringphā lei. Remei Kapta Meiphung Productions wui eina ringphā ningshi phongshokda leiya. Thāda aruihonwui mai ot ngarut ngatengteidala leida leira kha nana ishina hokhami tharan nana thānda tupaina atam khuishoklaga rākhavai vang Remei Kapta ningshida leiya. Nishinakhaire. Naliva i thāda Augustina na comfortable sāmei chān, inala Augustina eina hoke. Okay. Ngai khin thāne, iwui aming sārne chila. Aming sāngnada leira. Okay. Mathang mathang khararchan thāda zatda mamansa, interesting na sālākra, thāda mi nganāda khaleibingnala thāda, ya, khi nawui experience chi nganāngailāk eina pamda lei, thik leida leiya. Chieina, Remei Kapta shimei kha nawui khararchan theingaida lei, chieina mibingnala na khipākhala kaji theingasaklu. Iwui amingva Aruiachon Siman hānghaira. Rilāk eina nganuilakha eina shimkhurli shanaowuili ina khararna. Chieina shimkhurla, ka avāvāla, shavai shavāla, lui khavānaona. Chieina thāda lui khavāwui pongliva, chiva theisālaga kāna nganuilakha eina ya. Iwui thāda matric hi Imphalli tamsai. Imphalli thākhuiya, Little Flower School li, chili phonda boarding li pamkāya. Chieina 11, 12 hi Sacred Heart Thungtungli tamsāya. Aja thākhuilaga phonda Delhi ot kasā phokhaowa. Ya, chithā mamanda leilaga tamreidala try sā kajina. Graduation wui vang tamkhuireidala admission sālaga khila sāsāra. Kha shimkhurwui financial problem hi ya, lui khavānao sāida masākharar vang eina, thākha otla sāmamanda sākhuisa da, khila sāvāmamana. Da shi shimkhurli chinaongarā tharuk lei. Amei khani, chiwui thili i shanaoli ina kharar, chiwui thili iwui apānao eina tuifu da khani lei. Shanao kathum, mayarnao kathum da. Chieina athum, ara avāvānala tolop mazāthu, shimkhurli tolop kazāla mazangthuda amei long ithum hi ot sālaga, tuiva khani apanao da athumli nganaoka. Laga chithāda rarkāya. First ka thatharwui eina ot kasā phokkahaina. Chang khamakā leiya. Laga firstly apparels li sāsai, laga chiwui nextly electronics wui company akha UAE li base kasā akha ungda Jumbo Electronics hoda chili kum khani sāsā. Laga chiwui eina jewellery workshop sāhaowa. Chika diamond wuili chang, Golden Max da Singapore based company chi Delhi li ungshok ungrāsai. Chieina chili sāmamānda, promotion kāmamānda manage kasā eina. Chieina honda ayarli shokkhavaila opportunity samphangai, kha thāda khanganuibingla leihao. Chieina tuivungra, panaongra, thāda leihaomei, mayarnaobingli mashitsang maning kha thāda tuivungrali va shanaona ngasopam china ringkaphāla athumla ningkhalumla leimeihaida, thāthaka ngasopamlaga hili athum tamkuplāk haoranu or thāda tamkhangai tangda chang support sāmilaga, ngasop ngayurpamlaga tamkhuiranu da thāda chili pamhaowa. Thāda mayarnaoli yang khilāk kasā ning responsibilities makhuithei nei chi ning lei, kha thāda shanao kaji hi yang tei ya, chieina thāda thālaina responsibilities la khuilaga, shimkhurwui kasak khavai yangsanglaga otla thālaina sākhuihaira, nana further matamvāsāla nana aktiong na shimkhurwui chotkhang khuida lei chi appreciate sāna leiya, songaiya. Hili ina, na Delhi li pamsāya, thāda reputed sālāk kahai company li ot sāsāya, and ayar shokkhavai opportunity la samphangki da hānga. Kha na chi masāla, chihoilaga, chi facilities khamathā eina hi yangkhava, mei him chi gap yang kha thāla nana chitong chihoilaga, shim ungkahai, khiwui eina unghaoki kaji chi ngahānngai lei. Thāda ot kasā hila, ayarli kazat hila kachot, makachot maningmana, makachotva maningmana. Thāda challenges kachungkha rāya. Ithumna atam lungvātlaga marakhaliva ot samlaga thāda ungngaiya, kha thāla responsibility china shiren haida kakhang maningla option maleithuwa. Thāda season la ngavai, hi atamli Delhi wui eina i shim ungphungra, hi atam hili i escape sāphungra, like, Delhi wui summer chi phap tādala. Chi atamli thāda ramli ungphungra chi sālala mung kharar kachungkha lei, financial wui khangazin chang, chikathāwui kachungkha leida, mung khararla leilaga thāda shimla miss kasāva miss sānaya. Ramli thāda kapam china iwui vangva ringphāva, ringphāmei. Weather la, kapi kapamla or luivai chi sārala ringphākhamei ningchingkahai, refreshing kasā chi thāda leishonna chila. Chieina ram chiakha miss kasāva hāngkhavai maleimana. Chikathā thāda chiwui vang eina, ya, chothaira, zingkum thāda sāngda otla sāhaira, arava athumla rarserhaira, kateokhamang lala, kha or kachungkha matammirar sālala kateokhamang tamkhuihaira, chithāda ara kachichānala hotna theihaora jida, ila avāvālila shikhangaso, ungso pamlaga ramshong pamkida ungkahai sāna. Decision chi mathālāk kahai decision hāngngai iva. Khiwuivang khala jiakha thāda mei ithum hi miwui ramli ot khamathāla sāra, thāda khila sāsālala nana kayākha earn sāhaisāla chili thāda chili vāshimānhaowa yang kha, hili ungpamlaga nana mei chiwui eina compare sālaga financially la teomeisāla paiya, kha thāla hiva ithum kachāwui ramwuina kaji hi chiwui akha. Chieina songaida leiya. Shi. Ana thāda direct nali ina nawui chili rāhaoki, nana arui apple orchard nawui leida lei jiya. Na firstly, na training chi, training vākha mavālaga hiwuilaga, athumna nala kayākha mention sāda leiya, ithum mibing hi kachungkhana ithum agriculture, ithum farming kawui background la leiserhaowa ya, chieina kachungkhana thāda leiya da thei, chieina na chiwui leisāhaida, chili na chiwui interest leisāphung jiakha, maningakha khina prompt sālaga na vākhala, laga hiwui training vākha mavā, chila teotheingailei. Nganuilakha wui eina thāda rarkaka hili ishāvā hi athei sharai khalingli interest leira kajina. Kala leiya jila technical know-how khikha katheila maningmana. Farming hithāda sāya, athei sharai khuiunglaga hiwui apong eina hithāda linga kajiwui akhala technique la matheimana. Haoyapai nada hithāda yorpak khamathei khalingwui mong eina changkhuilaga khalingva ling, linglaga thada athei sharai va mavātmana, ishi shim hi. Fruits thada kaikaina kum mati phangā, ya, matheilaga thikaila zanga thālala, thada fruits chiva ungringshon jina, varieties chi, thada pomegranate kathā, ya, even avocado kathā la leisai, nganuilakha wui eina kha, chi thada varieties wui athishurda matengteida lei. Chieina lemon la, ya, heikhala yur kachung leihaola. Eina orange lala yur matengteida kachung lei, jila chang ithumna heithum dala, Burma shong eina shok, spashi. Thada, thei yur kachung lei jina, peach lala hybrid sākahai peach yang da te, chikathā jila kachung lei. Chieina ara thangkha kathā khala jikha, thang ya khana. Madam Sosona chithāda leiya, mavāngai ni nangna interest maleikhala, NEC na sponsor sālaga hithāda training leida lei, apple cultivation training hithāda lungmikida leiya, mavāngai khala da. Kaji, chi hāngkhaleoda, thada interesting kasā chi. Thada nui thāla shimli ungpamkahaiwui ringkaphā la lei, close up sālaga, laga explore akhala kachungkha sāya ila. Thada business nao yang ringkhavai da, kateoteonao pheisā income, kateonaolala ungzangkhavai da, hotkhanāva kateokha da try sāya. Kathālala ningli kasatna chi ithumwui environment thada maleithu interest pa china drive sākahai da leira da khuiya. Da, chieina chi hāngkhaleoda inala ning da ringphāna da yang ila exciting sāna da, i vāra jihaowa. Chieina chi details chi submit sā, khikha sālaga within, like, aja thang ya hāngkha akhama apam kakhanao thangkha thā ithum zathaowa. Da chili via Delhi va khikha sā, Himachal li CSIR IHBT wuili training chili rungmi. Da Ukhrul district wui mang eina khavāna, chi atam chi chang, ishi khavā chi. Chieina chithāda chili training va khuimamanda leilaga iva apamla machuk phokhaina. Apam chi thākha, hi sāra jiakha interest leina kahai jiakha, as phone la, thada break atamli sāungkha ina ishilila, as chithāda leiko, chāva, yangkui chiva chili sāsa, khangnai pali chithāda, thada ningli thada exciting kasā kasat khami chithāda ya. Ila apam akhali phaningsālala, kathā khameili phaningsālala, yangsang khami chithā chila va phaning machuk, thada chāchā ningli thada picture sākapulaga ya. Chikathāwui inspiration la samphanga. Kha chithāda training khui, chiwui 10 days shikha training chang, ithumli classroom training mang mamimana. Field training la athumna demonstrate sākahai, farm try sākahai, low chilling varieties lingkahaiwui orchard lila vālaga rāya. Athum orchardist bingli la interact sāngasaka. Laga kathā sāmei, hi karan khaira, hi kum kayākha kākahai, first harvest chi kayākha, kathā chi sā chila, tongda thada farmers bingli directly interact sāngaroka. Tissue culture wui vak chila vālaga, athumna grafting kathāda sāmei ya. Chi different types of grafting, kathā sāmei kachibing chila tongkha, thada practical li ngasoda sāda khaleibingwui apam chili vāshung chaoda chang. Thada visit vāsālaga sāya. Thada district ngatengtei thada la thada travel sā, chieina atamla zanga, ringphāla ringphā, exciting la sā, at the same time thada kachotla chot pumpum mayang travelling sāwui, gari laga ithumwui shongfa thada athumwuila narrow vāsāya, broad masāmana. Chikathāwui kachotla lei, kha ringphāva ringphāshuna. Laga khararnaobing, sozatda khaleibingla thālāk eina khikha sāmi. Yeah. Okay. Chiwui training chi government sponsored la? Yeah, North Eastern Council sponsored, NEC, yeah, yeah. NEC na sponsor sālaga, chi NERCOM vāshina implement sālaga hiwui village interiors zangpaida ashina yangsa Tong haowa. Anchor sāmi search ni. Ashina quick travel la kapi kapam shit kazā katonga ashina sāmi. Hili the any criteria or certain condition khavāla chi training khavāwui hi? Chipa chiva Malei, malei, malei. Chiva chiva. Anybody can apply chi. Ai, NEC na sponsor sāpa hiva athum Sir Ramningwui va chili sāsāida awui through eina hithāda project singkakā maida hiva. Okay. Project singkakā ni. Interesting sāda lei. Ina hada curious sāva, nawui athumwui eina khararchan nganākahaina va, na hi sāra kajiva, farming vang vāra kaji hi maleisāmei. Maleisāmei, maleisāmei. Chieina, arui, of all the things, ara thāda opportunity lei chieina na grab sākhuida, right time li thāda grab sākhuida hāngngai, ka arui eina yangakha successful. Eina Lucky sāi. Why apple? Chiva china lei, a question ni hānle, why apple farming? Hi kahāng atamli hāngkhavai kachungkha lei jine, kha ina main sālāk eina ina thāda interesting sākahāng ke. Kava apple hi naoda shānao e, hiwui thili, oh, chili rāsātra chi, oh, hili rāsātra chi, haophok kahai chi, chi shānao jine. Kha hithāda harvest sālaga hithāi kajipa chiva, khareli va akhala mashāsālāngmane. Example, ishiwui area lila, ishiwui state lila. Kakhaneli apple hiva naoshinao. Ya? Nganao tu khararnao, ayi kasā, awok kasā, kasānao eina tangda thāda healthy sālākkahai. Katonga eina, kachungana leikashiya theiyurne. Chieina hiva thāda, hi chang hiva katonga khavang phāi. Chieina thāda hiva sāngainara da chiwui interest la zang e. Yangla arui hon hāngsa chiakhava, ithum ayarwui mang eina import sāda lei da. Ayarwui mang, even from China, through thāda khikharawui Moreh vak eina ya, import sālaga Ukhrulli yorkha, chiwui aman chi thāda ngashan sāthai jitla. Kilo li, marakhali 350, yang 400 kakā lang vāye, 250, chiwui einava da pak matamane. Jila ta chi, ithumwui vangva sāke plus preservative sanglaga haiserda lei, ungserda khaleine, sangda haikhavai, zangkhani thum madi haikhavai, katonga, preservative la singda lei. Chieina, ta hiva organically thāda grow sāngainara, ithumwui apamli thāda ya, athei chi aman paimeida, or quality mathākhamei, chang healthy sākhamei, hila produce sākha maphāmarala, phānara kajiwui kaphaning la zanglaga chi thāda interest chi thāda henmeida push sā, chiwui vang eina thāda apple li thāda focus sākahaine. Ai, mai hada ishiwui, chiakha ithum leidava maphaningsāmane mai, lei kajila kashāla, hairap einava shākahaila nuihaira ya kha, aja nawui hiwui eina henmeida theikahaine. Kha, oh, thākha apple, Ukhrul apple, yang ithumna Shimlawui apple, Himachalwui apple da kali Ukhrul apple da, thāda, ara lei paihaoki chi chi ya, oh, lila kharpaida lei, chili na, ithumna explore sālaga thāda initiative khuilaga nana sāphok kahai hi appreciate sānada leiye. Mi kachungkhanala question la thing hāngngaida leira nale. And ara hiwui hiliva mai, of course, ot kasā kachivali challenges makhalei maleimane ya, thāda chili chieina, ara hiwui hili na, thāda training khavālila thāda, type of soil, thāda hikathāwui or temperature hi, everything inka, chikathā chila tamiserda khaleine ya, chieina nana hiwui, nana sāngaiya, haokaphok eina, ngaleiwui eina haophokta, sapling eina haophokta, harvest kasā chiwui, nana challenges face sākahai kala khi mai incur sā, kathāmei, nawui labour, atam chi, chila shimei kha, nana ithumva share sāngasakngaida. Firstly, ishili, ara mai sapling chi katonga NEC na katonga sponsor sāmihaokida, athumna, ithumwui pit ready sāhaira, hi thāhaira da, ithum ama namlaga chiho, kachiho tharan athumna khamiva mi rāsārao, athumna Ukhrulli eina tangda ya, deliver ungsāmi. Chi marāranglakha, ina first pit chuiphok haolu, ama chiho rāhaolu da hānglā thangwan chi, chithangwan chi pit kachui ye. Ishāva inine. Chithangwan chi ishāva ini pit kachui chine. Athumna hāngkahai chi measurement horchak, or top soil li rihaira, bottom soil li rihaira, katonga horchak sā jina, sāva. Ara kachui chili kachot chi thāda hāngkhavai maleimana. Thāda mayarnaona singki chi champhar hok chi rāsingka thāda har jina, lungguira zanghaomo ya. Chieina chikathā labor chi intensive sānai, chotlāka, yangwui pangshap darkar sālāka, pit kachui chi yang, chika ithumva tractor shichinna or driller shichinna kaji khikha maleithu, kathāda manually katonga kasāna. Chi akha, kakhaneli kongwui situi khangarān ya. Kongwui situi rāda thāda pit ava diva tin ithumwui tin chi thāda akha lāngda sang jina. Pit ava di ya. Manure, seipai, hokpai kathā chila ready kasā chikathā chilila katonga mi phākasang, phāsang ithumla zangzangda, ishila zangzangda katonga sā jina. Phung kakā, phung shok katonga chi ya, manually katonga sāya. Chi akha, kakhaneli, khi hoto, fencing. Fencing problem hi, chika, lingaida khalei atheirong chi, angayung chi, mei sei kathā ya, khingtei animals, domestic animals bing masāzakhuida fencing va sāserra. Chimang maningla har kathā hina, thāda fragile sāda leilaga ngayā mihaikha kajiwui khangachee la lei pampam ya. Thāda chikathā chi katonga, daily yangsang, watering kathā, irrigation khikha sālala ya, thāda kachai kathā katonga chi manually sāser jina. Weeding, chikava yāmgui sāmathā khami hila constantly sāmathā mishon chi, maramva va ara harla zanghao, chika seipai, hokpai khikha zanghai thāra china ngalei ramthāmei da kuhor kharpha shuna. Then chida kachāng akhari, mara khari va ya, thāda haikahai langva china, chothaida, or ot katei kateila luila vāhaoda ya. Chithāya. Da hikathā hiva mei ngachang kakā va darkar sāya. Ot katonga li na. Ngachang kakā va darkar sāya. Thāda families, ishi shimkhur, amei ngarā pamla athumna rāsang chi ya, or physically mungrarthula, financially kateoteo thāda ngachon khami katonga chi collective effort eina kharāna da hāngngai. Fencing kasā chila rā, thāda family katonga zang ya. Kapambing china rāsā pampam, makapambing china pamthura. Kavāt hi leiko, chithāiko, chika, chichāwui end li leida khalei chila thāda support sāngaroklaga ya, thāda semkā jina. Mei, athang shosāla auto mane kachang kaphungre, ka passionate masāko da kasā, kajila na passion chi maleiakhava, tangkhai tangkhai pai, mei, na ning sang, na sāngai phungai kaji nawui will leida sāshokna. Hiwuili, ngalei hi ina thāda curious kasānava, thāda ngalei, ara ithumwui ramwui eina hāngsa jikha, thāda kharpaida lei jin leiya, apple, thāda, ngalei hila type ngavārala, or hikathā ngaleili khar phungra, or temperature kasā kasi, kathāda chiwui chi. Chāngkha lingai jiakha. Leiya, ngalei type leiya. Chikhava, athum hi loamy soil chikhava, situi kathā, lunggui kathā, situi khamanat chang. Okay. Chikathā, chikha soil wui pa china teokhamei chang. Chikha a hi thāda loose soil ningchang. Chikha, laga loose kasā kaji, fertile sānakahai lam mathāmana, apple wui vangva. Okay. Chieina khi hoto, drainage khamathā ya, thāda khangarumwui zat chi maningchangmana. Okay. Chieina lunggui mix kasā thā chi mathāya. Okay. Khi mathāmana. Chili soil la zangkahaina, lungguila zang, plus, khi hoto, situila mix sāfura. Chilila seipai thā, pai thāda khaleila manure chi sangmifura. Chieina, apple wui ngalei, khila apam choose sāki jikhava zimikna langpongda chang. Kaza apam, zimik sangda kaza apam hi mathāmei da hāng. Chithākha kashimla shimmei chida ni chiwui vang eina. Chieina, temperature wise thāda ithumwui hi thāda raichā sermana da hāngra. Chākha difference maleimana. Ukhrulli ramna teokha sāmei. Kha ithumwui range chi thāda chi sermadala. Teoteowui difference kha soil type chi soil test va sāra. Chithākha soil test sākha awuili nutrients hi vātda, ya. Hina handle lei, hi deficient sāi kaji chi, thāda ithumvana chi search sākhuilaga, thākha manure hipa hi sangra, hithāda sāra kaji chi, la rāra sāra kajila ya. Kaji detail sāmeida chi training wuili include sāra. Chieina apple kathā hila fertile sānaiakha arongmang khak thuihaowa jidala. Okay. Athei khamatheipa chili chaka khikram sāthu jina. Okay. Chieina, athumna kahāng chi, ithumli training li kahāng hi, fertile sāshunlaga fertility chi reduce sāsa kajipali va. Fertile masāmeila chang fertility chi increase sāmisa kajipa hina paimei jidala. Okay. Reduce sākhangasakpali va. Increase sākhavai ya, hotkhanāpa china paimei da hānga. Chieina ila chi shānkhuiakha, chika iwui apam hi shipai post sāsai, camp. Da chili, da khavāwui shimpam sāsai wo. Chieina lungguila lungguimang e. Kachungkha lunggui ngaleiwui shuruk hi teolāk jina. Da chili situi, thāda topsoil chili va situi eina seipai kathā, thāda phungsangmi, phungsangmi chieina athei khamathei chi ngateida lei, ina sākha yangakha. Okay. Ngaleiwui shuruk chungkhameipa chili va, chikathā area wui eina mathāmeida khalei. Okay. Chi theikhui. Chi, i personal experience ya. Okay. Chieina, hikathā hi kasā hila season ngavā sārao mo. Athumna hili hi sāmilu, hili hi sāmilu da, ithum WhatsApp group, Apple Growers of Ukhrul District da group ngavai. Chi form sālaga, chi chongwui scientist bingna chang. Ina NEC wui eina rāzang, NERCORMP Shillong eina NERCORMP Ukhrul District rāzangda, thānabing tong zangser, apple growers bing zangser da group chili monitor sāmi. Ithumli, oh, hi season li, ara hi sāpaira, hi, hi da, okay, chang chithā remind sāla lei. Chieina pruning season la, or ara hi awui apam angyung lem chi dig sāmilaga, manure apply sāpaira, hithāpaira, chithā chila chang remind sāmi. Any queries chi thāda chili discuss sāngarokhaida da. Laika, mili ina kha, khi atamli khalingna best. Hi va, thāda Jan kathā, Feb kathāli thāda linglei chi. Season atamli ya? Okay. Season li. Interesting sālei. Nungna malagi ila sāthuingai. Okay. Hi, ina thāda, mai ithum hi ot hi nawui eina tamkhui khani akha va opportunity thāda right time li grab kasā ya, ithumwui, thāda ithumwui context eina hāngkha ithum ot kasā hi thāda opportunity maphākhui katheila lei ya, hili maphaninglāk sāmana shunna apple farming sāra kaji hi ya kha, nana right time li thāda grab sākhui opportunity, ishi ungbing wui ya, na kasā chili ground reality check la masāla, ana chi sākha ila sāra, ila sāra kajiwui kha, chiwui trend hi kha lei chithāakha, kasāla sāsa ya, mi kha, khalei ground reality check sākahai tharan va, ot akha sāla chi ungshungmeira chi ya, hala chi, akha chi tamkhui paya kazangda lei, nawuili ningshinai. Ina akha point akha miss sākahai hāngra. Kha ithum makwuili variety chi suit kasā hi, khi variety khala jiakha va, low chilling variety pa phāki kajina. Ithumli low chilling variety pa lingki kajina ithum apam hi. Chipa va, kachungkha apple traditional variety pa hi va, thāda phang katā apam makuikhamei, ithum apamli makuikhamei apamli, ya? Okay. Lingshai kajina chieina. Ithum apamli kha low chilling variety, hipa hi vāchālākda lei. Okay. Chieina chipa chili focus sāra. Okay. Hili la akha, nawuili nana ringda lei hi, variety kayākha ringda leida? Arui hi variety matina. Okay. Chi, Anna eina Golden Dorsett, chieina Red Fuji eina Gala da ya. Okay. Chi mati leida lei. Kha hi variety khangatei athishurda athumli sheba sāmi, athumli sāsālaga teiga or thāda almost the same. Ngalei same. Same ngalei. Katonga, okay, chi thāda same, sheba kasā chila same na. Thāda mai, chibing chi katonga same na. Laika hi, hili, nali akha. Kha chili variety, mati chili variety khani hina chilling hours hi, sorry, 300 by 350 around. Chilling hours chipa chi Anna eina Dorsett pa ya. Laga chilling hours chungkhamei pa hina, Gala eina Red Fuji pa hi around 600, I think. Chilling hours hi require sā chila. Anina makui khamei pali. So thāda ithumwui apam hilila makui khamei area chao lei chang. Chikathā apam chili phāra. Chili mathāmeira. Kha aruila khamathāva mathāda lei. Laga hili other than apple, yangkhangatei, wei, fish, ai, wei, ti shokda lei. Nawui eina, nawui other experience athishurda, especially youth bing or kala hiwui line hili, farming wuili zatngaibing hili, ningsangda leibingli, nawui opinion da kayā share sāsangngai lei, kha how thāda, kayākhana supportive sā, thāda hili sāngasakngai ka, kathā khalei chila, kayākha share sāsangngai lei, or what are the other things that can be cultivate? Okay. Hi aruiva ithum hi mass production khikha maleirang jina. Hiva thāda phāli ka, maphāli khala da trial wuivang sāthuida hiva mass production wui level einava khipākhana cultivate masāranga. Chieina hiva mi kachungkhana sālala, ya, ithum export sāshokki kaji hi atam zangfare. Chieina iva ningchāng interest leida khaleibing kashap eina da sālu da hāngra. Supportive sāya, hithā hi sāphāya da hāngra. Kha health wise, thāda katongkhawui chang. In general, katongkha vangla chonna jidala. Chithā hi mass katongkhana kasā atamli, say, nana khikharawui vang commercial purpose wui vang maningsāla da na khalattawui vang lingkakhui chila, ngachonna jidala, economically, ya, paisa save sāmei jidala. Nawui backyard li katongkha kharāli, hithāli chi kaja. Chieina interest leida khaleibing, iva sālu da hāngngaiya. Apple makhaningla mai katei lingpai, farm sāpai kachung lei. Example, quinoa da akha lei, protein li high sālākkai. Rice liva around 8% protein hi. Laga quinoa li 18.5% hi kila protein samphang jina. Chieina hithā kashak kazā hi diabetic patient kathā chang, or ithum katonglila healthy sālāka jidala ya, sports, thāda ithum labor intensive sālaga ot kasābingwui vangla hi phālāk kahai kashak kazāna. Chikathā chila iva lingsangngai. Aruihon ina saiga yangakha agriculture department wui einala, thāda ningchāng farm sāngaimi leiakhava, sālaga samphangpai. Hila quinoa chieina chia kathā hila chang. Hithā hila farm sāpaira, ithum apamli. Chieina, other than that, chi, khi hoto, pomegranate. Pomegranate hila ithum vākli mathālākda lei. Nana khikha ithum ina iramli kathei chi kathā thāngra lei. Ithumna mathālāk eina training vālaga khaling maningla. Ya, thāda lingsang phāphā eilala, lungkhor apamli, khar sālala, phur sālala, athei khamathei chi yangngaina jidala, kachungchung matheida khaleidala. Chithākhava care khuimilaga, mathālāk eina ya, training vālaga, or hithāda ling kaji mathāda tamkhuilaga, large scale eina sāsi chiakha production la kapai maningla sāra da phaninga, theikhuiya. Mai hili, kha mina aware sākahai leilei kha, for example, i eina i khila matheimanei lei, aruina hāngin, oh, hiwuili athum training, agriculture or horticulture department wui einala training kala awareness thāda hithāda lei kaji, thā maleilei ya, kha hiwuilila nawui, thāda athumli suggestion mingai, now as a cultivator akha ya, farmer akha sāda na khi suggestion mingai lei? Arui rāshungdava, iva hiwui training, chiwui training da thāda ina interest malei chieina mathei kaji kha, khiwuivang eina khala matheimanei kha ina, thāda arui rāshungda agri wui department wui eina rākahai eina, thāda training khalei chi, i theikashāva masamphangmanei. Inala attention makhamila sāsāpai ya. Kha, ya, suggestion mikhangaiva, yes, lei. Chiakha ithum hi soil fertility kathāda improve sāra khala kaji hi, chiwui training kathāla mingasakngai. Athumwui department wui through eina chang. Chiakha katheibingna theisālapai. Kha makatheibingla shākha leisāpai ya. Chieina ithumwuili kathar, or theikakhui kathar, tamkakhui kathar leida khalei chi, thāda department wui shong eina update sāmi farmers bingli chang. Hi thāya, chi thāya, hina high yielding breed nei, hi thāya, chi, hithā, hina, or leida khalei, athumwuili facilities leida khalei, highlight sākhami, chithā chila sāmi sāngai. Example, ila arui hili field li ungzang chieina, theikakhui thāda khani kathum share sāuke. Thāda example ploughing tractor jihaosa chang. Tractor hikathā hi ithum aman saknada phaningnei jitla. Ithum thāda khikha makhaleibing chang. Saknada phaning khikha sai. 2 lakhs, sorry, actual price thāda 6, 7 lakhs eina mida leiakhava subsidized rate einala samphangi kaji chi aruihon rāthei jinei. Agriculture Department wui eina. Hithāda equipments chang, farming wuili improve sākhavai. Chieina farmers binglila tractor chithāda yormida lei, 2.5 lakhs eina. Da ithum ina sai farm lui khanaonei chi sālala ithum mishongli Bolero kayākhana thaozatda lei ya. Or thāda car khamathā thā thaozatla kachung leida lei. La chi first hand eina makhuisālala, ya, khaniwui eina khuiya chi sālala, 4, 5 lakhs spend sāshapda lei. Chithākhava iva, hithā tractor hi loss sāngasakngai. Chikha ara ramramli sai khangshan makha, luisai, tractor zangpai luisai leiserda khaleinei. Chieina hikathā hila, ithum khalattawui hila, chang ithumwui district hilila, hikathāwui facilities leiya kaji hila, publicly henmeida aware sāngasakngaiya. Kakhaneli thāda high yielding seeds ya, thāda any veggies, spices ya, onion, thāda different types of beans, thāda tinglon thei or thāda leidala varieties hi free einala department wui eina samphangpai kaji hila theikakhui samphanga ya. Chikathā hila town li leida khalei, headquarter town hili leida khaleibingnava theisālapai. Village level li leida khalei, village li leida khalei farmers kachungkhanava chi aware masāmanei. Da chikathā hila department wui shong einala chang ayar vāshungda, chikha village interiors bingli vāshungmeida educate kasā theikhangasak ya, chi sāngasakngaiya. Arui thāda khangkhatamei katheila sāngasālapai, chāmda free seed thākha yaowui chithā chi. Kathei sangda leira kha makatheila thik leida leira. Chāmda chieina nana sāda hāngshok kahai chila kannalākda leiya, chikha now that we are in that field, nala theimamanda khaleina chieina thāda hi yaruibingnala explore sāngasakngaida leiya, nana hāngkahai chiya. Plus ina kang, sorry, plus arui kyo to agri wui equipments khangatei tools chang, ara powered, okay, powered fertilizer sprayer ya. Hikathā hila lei, introduce sāmihaira. Chila agri wui through eina ung kajinei ya. Plus bio-based fertilizers chang, or pesticides ya. Hikathā hiva thāda bio-based kha ithumwui vangla shichinpai kajitla. Ara okathui rai sanga tishurda aka kainala kachungkha attack sai. Chiwui tungli thāda hanshirai ra ya, different kathar thar introduce sālaga, hi atamli season hili hina mathāi, ithum apam hili hina mathāi, hithākha hithāda lingkaphai kaji chila, kateokha thāda. Chithāwui chi educate sāngasakngai, department wui shong eina chang, yaruili. Hi awareness darkar sālāke. Hikathāda ithumna lingseida lingphapai chini ya, long term hi machukki chini ya. Arui khangna likhar sālapai, but how long it will sustain chipa chi ya. Hikathā awareness chi. Chieina concerned department bingnala machuklaga thāda hiwui awareness program thādala singngasakngaida leiya. Kha facilities leida khalei hila avail sāngasakngaida leiya. Laga ithumna explore sāsa. Ningnai ithum sangsanglaga, oh, hili hi maleida lei, ina sāngaida khalei field chiwui department li vālaga, what are the facilities available da, ithumla workout kasā darkar sāya. Ningshiya, theimamanda lei, kachungkha theikhuida leiya, nawui einala ya, hili arui nana haokaphok eina, achu arui rāshungda government wui eina aid or help samphanghailala or masamphang chi, or samphang thang ni laga masamphang thang chi sāleilala tingaile. Arui eina rāshungdava approach la sāla masārange. Chieina thāda samkaphangla maleimane. Katonga sāda khalei hi thāda personal pocket eina chang manage sālaga kharāne. Achonthang ili ishiwui Honorable Chief Minister na recognize sāmi, chili ana thāda reward prize teokhami chi, china khare sāda lei, arui rāshungda va ya. Chieina ningshiye, thāda expect masāsālākla thāda acknowledge sākhami chi. Chieina soda ishiwui, ishi country wui, India wui PM, Prime Minister nala sāda acknowledge sākhami chi ya. Ringphālāke, thāda mangshongla thāiye, phaningvāka ya. Kathāda thangra, hi recognize kasā athumna thāda acknowledge kasā hi imangli kasāne da makhuimane. Aming mention sāda khalei mangli kasāne da makhuimane. Iwui theikhavāli, iwui theikhavāli ithum Manipur as a whole ya, Manipur wui farmers bing, or Ukhrul district wui farmers bing, ithum luikhavānaobing katongali acknowledge kasāne, or ithumwui einala hi sāpaida lei, ithumwuilila ya. Hikathā opportunity chi thāda grab sālaga kathāda thākha mathākhamei apong kathāda sāvāshikle kaji chi ya, sāngasakngai. Kakhaneli government lila thāda appeal sāngai, jiakha ithum farmers bing hi arui, ina iwuili base sālaga hānghaowe. Apple sapling hi aman saklāke. Ina variety, ithumwui variety, same variety chi shong aman khangaching atamli, avavali 300 lāngda khaleine, 350 poda khaleine. Da chi, chiva thāda transportation, logistic wui khikha mazanglāke jila. Da chithā chi add on sāakha saklāke jila. Farmers bing sapling akhali chi yātaiakha, kayākha mass production chi kajoin rāra. Chieina hikathā hili thāda encourage sāre, khikhala lift sāmire jiakhava, hiva government wui khangachon mazangla ithumwui private wui vang mang einava growth chi, ithumna thakda sāngailala growth chi ya, chiwui speed chiva ngada yaore sila. Chieina hi iliva hānglo jiakha i chiva chi pongai. Chieina katei kateiwui einala kachungkha leisāre. Thāda chiva ina thāda farmer as a whole, iwui shong eina, ina hiyākha lingshapre da ina khuiya sālapai kha, ili farmers hili interest khaleibing, hiwui apple farming li interest khaleibing mi kachungkhana porāda lei, mi kachungna hāngrāda lei. Da ila thāda chi phaninglaga kuisāda lei, kuisāla lei pampam. Jiakha interest leida leilaga mamikhararwui, thāda chiwui ningli burn sā chi chang. Chi haklāk eina lei. Chieina iva interest leida khaleibing farmers bingli chang, mathālāk eina training milaga chi sāngasakngaiye. Saplings chila provide sāmingasakngaiye. Say, thāda 50 la, 100 la, thāda government shong eina chang, athumli free saplings khikhala mipaiakhava, once they are trained, chili kathāda nursery sākhuipaira, kathāda anao chungmeida semsangpaira, chithāla katonga rāhaoki jine chang. Chieina chi once thāda chungmeidali thāda spread out sāngasakngai. Chithākha ithumwui growth chi thakmeire da phaninge. Ithumna aim sāda khalei chi ya. Aruiva thāda hi ithum mass production maleirang chila ya, challenges leira. Nala kuisālāk leirara, sapling pokharā chi, but we are not able to provide. Ya, katonga chithāwuili challenges leira, kha hila kala mai mathang theiya kha, haokaphok side da challenges va leira kha, in the long run, thaklāk eina mangā kharā sālaga successful sā chi ngasāra jila hāngngaida leiye. Nana thāda sāmida khalei, chonmida khalei, there is a contribution to the society, ya. Chieina ningshi. Arui hili akha ina achonthang ishiwui khayāshi, mi ya CM na recognize kasā chili pākakhui, chili training akha da mention sāi, ila detail thāda matheithuakha chi training chili sponsor sāmire, nali lead sālo kachiwui. Akha, chieina hiwui matang hi leiteotheingaile, ithum mibing hina la zangngaile sākha, or khiwui training or kathākhala kachiwui teotheingaile. Hi MOMA chi Manipur Organic Mission Agency ya. Okay. Chiwui through eina ashiwui director li ana appoint sālaga hāngai. Chiva ana, training chiva anybody interested individuals can join. Thāda interest leida khaleiya thāda ya. Chi zangkhangaibing tongna zangpaiye. Chili khikha maleimane. Da. Hiva, chieina, chi training kasā apam khikha khikha katonga chi thāda ashiwui eina sponsor sāmira kaji kahāngna. Okay. Chika hithāda athumna organize sāmihai, hithā sāmihai kava farmers bing chila interest leimeihaora, kala sātheimeihaora. Chika hithā farm kasā or train, hi katonga hi train sāhai kava, nawui production, anything thāda chungmei, quality ram thāmeira, shai kashak chang, theishirai chiwui ya, quality ram thāmeira, kala arongli, oh, hithākha hithāda yangngai ya, hithākha hi sangngai, hithākha hi tei, or chithā chi katonga chi, chili rāuki kajina. Hiwui training hi sāphokhai ka, maningakha shokkha kathāda information samphangra theira. Chiva MOMA pashiwui eina ashina shokmira. Ashina, okay, shokmira. Nawui vāng eina lada ishiwui, ithumwui mibingnila information theida mishong sāngaiya, chi expect sāda leiya. Chiva share sāra sāra. Hala, ningshinaya kasina, interesting sālāka, hithāda atam da thāngaila matheimana. Nali akha arui youth bingli, especially arui khanuithotbingli, nawui vāng eina message mi sāngaida leiya. Youth bingli ina hāngkhangai akha leiya. Nawui ot kasā katongli thāda passionate kasā hi ya, leiphungra. Interest hi leihai kava thāda passionate sāphunghaowa. China drive sāya. Ot kasā katongli, na interest chi half and half hai kava chiwui fruit la ngateihaowa ya. China ani yangkhum chila ngateihaowa, china chili base sālaga consistency leira kahaina chang, focus sālaga kathāda sākaphāra kaji chi research la sāra, thāda ngathing mamanlaga sālu da hāngngai. Ningshinaya, mai. Sā chi kachili half-hearted sāhai ka, chiwui athei khamathei la ngatei kaji thāda ya, china ot akha sāli, ithum wholeheartedly sāsa kajiva chilaga, nana mention sāhaida, research sāhaila darkar sāya kaji ya. Ningshinaya yo, kasina, ara rapid fire question tharā leida khaleina. China thanglai ning hāngkaimilu. Rapid fire hi haophok haosa. Rimeikapta nawui ningchāngmeikap chi kashak kasā. Oh, seafood na. Seafood ya. Okay. Laga, Tangkhulnaowui side nawui ningchāngmeikap chi Tangkhulla kahāng. Manganui shon. Sāngasaklu ko. Chiva chi i ningchāngmei. Okay, mala kailana. Mirinli regret malei. Yes. Amei, isha iwui amei, iwui atung changva chi kānthuihaowa jina theiya. Awui, thāda ithumna thāda plan sāngarumlaga kasā hili athei khamatheili a matheikakhui regret chi khak lei. I'm sure thāda, atung eina hingda laka ningyānglāk leira chi shitsanga. Mai, maringphāmana, nali katheila ila nashāmeiwui threina katheina ya, he was a very good friend. I'm sure he is very happy and proud of you. China regret masālu da hāngngaida leiya. Okay, nawui vāngva khipāna or khina inspire sā nawui mirin thāda ringkhavai li? Ishāva. Okay. Tangkhul movie. Oh. Tangkhul movie ya. Ina shi movie khani yanghaira. Mangarei Wungluilu. Okay. Chili rimeida kaphā chi. Chi movie to. Nana shiyo. Thotkhamirin. Thotkhamirin khani chi. Chi khani yang. Okay. Mathāda tuila. Mathā, mathā. Nang point na hāngsak. Mathāda tui. Ningshinaya. Okay. Thākha. Nawui, na talented sālāka chi ila theiya, apong chungkhali. Kha mibingna matheiki chi, ngathumkahai talent akha hāng shu, achu hāngphot. Oh, ngathumkahai talent. Kapim kazing tha. Ai, i thāda, clothes thā men, kasā chithā chi, okay, sāthei. Okay. Oh. Chiva chi. Okay. Note sāda leiya. Okay, then, nawui vāngva ngacheemeikap kaji khi or moment, anything. Ngacheemeikap kaji khina masā. Ngacheemeikap kaji moment. Oh, accident, accident wui pao hi ngacheemeikap kaji masai. Nashi parents li makapiklāk haira. Hāngphāda ri. Kapik hai, kapik hai leisāra. Leisāra? Akha phaning ka hāngsāngai le. Khikhala yang. Phaning ko. Chungnā kahai maningdala. Chungnā, ito ki chibang le. It's okay. Okay, cheka, nawui vang va, hada miwui eina ya, irritate sāmeikap kaji otsak chi khi ngasā? Zangkathā manglaga, kharam matāla, khungchaola. Thāda, ken matālākla, yaruili behave kasā, chithā chi irritate sāi. Sum khamang hi mamayāngai thāre na. Ai, khamang mila kachungkha lei, mangtheilāk eina khamang mila lei, ishāvāla mang e. Kathālala, leidala, manglaga, awui, a mangzāwui da katong hali drama sā chi chang, chiva chi maringphāmei. Okay. Okay. Ngalānaova kasāda, last question ko, ngalānao. Kasāda na, nawui idol man lei, leira, of course. Chieina, chiwui alungli qualities. Nana mayarnaoli va nana yangda khalei quality kathum hi mazang hungki kajina, iwui mayarva hi va, jiakha quality kathum hānglu. Chi mayarnao yangda khaleibingwui vang hānglu chi. Qualities kathum va. Mainly kasā decision khuikathei chang. Okay. Chieina, principle khalei. Black is black, white is white kaji thei chang. Okay. Chieina. Ningshire. Honesty, thāda. Honest sā chi. Okay. Ai, thālāk kahai quality na chi zangphungki kajina, chieina yangda khaleibing yaronnaobing chi note sālu da hāngngaida lei ko, ngalānao ko, chieina ana quality li hāngda kahai chi zanglaga approach sālu. Okay, Augustina, ringphānaira nali khare chānsā ngarumda ya, da makatheila thik theikhuiya, ina theikhuimang maningda yaruibingna da, yaruivangla kankhanang sāra kaji hi hāngngaida lei, ningshinaira kaji hāngngaida lei, kha hiwui eina masāchaoramlaga Meiphung Productions li nawui feedback kala suggestion misangngaida lei. Oh, okay. Meiphung Production thāda mei ithum rākathei atamli ringphālāka. Thākha, the different personalities, different field li ya, ithumli hithāda leiya kaji hi, field chiwui mimangna kathei maningla, yaruibinglila share kasā, theikhangasak highlight sākhami hi thāda ni ringphānai, ningshinai. Plus, thāda, nashiwui production jaole chang, nashiwui hili field hili nashina sāda khalei chi mayāngailāka. Jiakha thāda ithum hithā industry li kathāda professional sāmeida chang, sāvāra khala kaji pick up sāmamanda khalei chi theilaga ya, thāda chi ringphāya. Ningshi, khamathāmang hāngmeida, kha ningshinaira, sāda hāngdi ishi vang is a great encouragement ya. Then nawui zatvāki chi, arui sāvākida leida khalei ot ngarut saikorala, hānmina theikhamatei sāranu, nawui eina da mi tik sokhami sāranu kaji hi, da leida ishiwui eina hāngngaida ningshinaira. Ningshi. Yarui katongalila, ina chak ningyāng ungda nganākhui kahai thāda nathum katongala nganākhuida leira da shitsanga. Arui Augustina na share sākahai, ana awui experiences share sākahai chi nathumwui vangla kankhanā sāra kaji shitsanga. Mei apong ithumna ot kasā kachivali, ot hi teokhanā maleimana, kha kachichāwui ningli wholeheartedly sāakha, passionate sāakhava success sāsāra kaji hi awui eina example akhana. Chieina ithum katonganala sāngai leiakha chili ning horsanglaga sāsa, kala ithum explore la sāsa, resources la thik leida leiya ithumwui ram hili, khi hi apple hi maphaninglāk sāmana kha ana sāda explore sākhuilaga sāda khalei chi success sāda lei, apong hungda mathik leisāra ithum, thāda khanukli mili mangarai pamla ithumna move out sālaga sāsa kaji hila leida hāngngaida leiya, tamkhui kahai chi ithum implement sāsersa kaji hāngngaida leiya, ningshire, kala ishiwui YouTube channel subscribe masāleida khaleibing chila sāmilu, kala share sāmilu, kala ishiwui thuikahai episode mitsākahai leiakha chila yangmiluilu, kankhanā thik samphangra kaji iva chi hāngngaida leiya, ningshire, ithum next Saturday marārāngaina tangda, till then, stay safe and stay blessed.